El prim cafè. Quando en del prim ciar de prim matina gh'è töt fermo e töt tas nel desmisiàs, chel négher trotolà de cafè alégher el se sparnasa 'n gir, el vé a sercàm. Tapé long che sridula sö le scale e sciarpa che 'mpertöt la s'enturciula. L'è 'n scür saur gulus che se sfessüra curius en dei cantù e fa le care a töt. Chel fòi sitil de föm che se vèt mia, el sbrissia per passà de sota ai ös per turnà a sbadacià ne la tassina. Varde el cafè e lü 'l me arda, se ulom bé. Me pias chesto moment che düra nient, quand töcc i dé ambiom un alter dé.